Learn about another voice and culture of Taiwan with We Love Hakka. 現在就讓我們一起加入客家風情，大家來講客家話。 Hey, what's up? It's time for another edition of Practical Hakka on ICRT. Hello，你好，大家好，𠊎係Alice彭。 Hello，你好，大家好，𠊎係Joseph Ling. And this whole month we're teaching you the phrase "I want to too, I want some too," 我也要。 𠊎乜愛。 𠊎乜愛。That means I want to too, or I want to have some too. I want to eat some too. I want to do this too. 我也要。𠊎乜愛。All right，你手上那個是什麼？你為什麼今天帶東西來吃？這個啊。好香啊！ 很好吃的東西叫做菜包。 哦，我也要。𠊎乜愛。 好好，那你問我啊。 那就趕快讓我吃吧。 不行，我先教你啦。 哦，好了。 你要問我說你在吃什麼？ 好，那教完你要分我吃哦。OK，OK，OK。OK，我有動力了。 好。 OK. All right. Alice actually has a veggie bun in her hand, and I want some. And so let's go ahead and put you in this scenario. You know, whenever it comes to food, I want some too. Okay. 你在吃什麼？ 你在該食麼个？ 你在該食麼个？That means, what are you eating? 食麼个？ 嗯，來，再問我一次啊。 你在該食麼个？ 𠊎在食菜包啦。 哦，原來是菜包啊，好香的菜包。That's the veggie bun. 𠊎在食就是我也要，我在吃。對，𠊎在食就是我在吃啊，你在吃，不是我在吃啊。 當然是我在吃嘍。 𠊎在食菜包啦。嗯，教完了，快點給我吃啊。 不行，這是我的，我只有一個。 哎，怎麼爽約啊？不行，你剛剛說教完就是要 你可以自己去買啦。 好了，那我再教一句好了。好，我也要買來吃，這樣子。 好，這樣子可以分，那我教你。 這樣可以分一口了嗎？ 好，來，我先教你講怎麼說嘛。 OK，好，How do you say "I want to buy some too"？ 𠊎乜愛， 𠊎乜愛， 買來食。 買來食。 𠊎乜愛買來食。 買來食就是買來吃嘛，哈。然後𠊎乜愛，I want to buy some as well。OK，I will buy some。我等一下你要介紹去哪裡買，一定要。但是我真的很餓了，吃一口啦。 聞一下。Please，不行，來，我名片給你，自己去買吧。 𠊎乜愛啦，𠊎乜愛啦。不管，我現在不買，我現在直接要吃了。 我先咬一口。 再去買啦。 我先咬一口。 好，Let's review some of these phrases, okay? Like 吃什麼？What are you eating? 食麼个？ 食麼个？And then 菜包，the veggie bun. 菜包。 菜包，and then 買來吃，to go buy and eat it. 買來食。 買來食。And it's all about 我也要。 𠊎乜愛。 𠊎乜愛，𠊎乜愛，𠊎乜愛。 好啦，最後一口給你啦。 好嘛，這樣子不滿足，我要自己去買了。That does it for today's Practical Hakka。 承蒙大家。 恁仔細，正來尞。 客家風情由客家委員會監製。 We Love Hakka has been brought to you by the Hakka Affairs Council.